กรอบเหมาะกรอบถึงใจ๋ หน่อไม้แบบนี้เอามาต๋ำใส่กุ้งแหมกำนา บอกเลยว่าเข้ากั๋นขนาดเลยนะครับเนาะ ไปตางเดียวกั๋นเลย เข้ากั๋นล่องๆ อย่างเด็ดอย่างเหมาะอย่างลำ รสชาติจัดจ้านถือว่าลงตั๋ว ก่อนตี้จะไปต๋ำหน่อไม้นี่นะ มาเก็บผักกั๋นก่อนเนาะ สลัดตี้ผมปลูกนี่นะ บอกเลยว่าต๋อนนี้ได้ฝนก๋ำลังงามได้ดีเลย ตี้ว่าช่วงนี้นะ ผมก็บ่ได้เอาไปขายโรงงานนะครับ หมายถึงบ่ได้เอาไปขายโรงงานมันก็พอดีว่ามันมีน้อยเนาะ รอบตี้ผมปลูกนี่นะ กรีนโอ๊คมันนักเกินไป แล้วกรีนโอ๊คตี้ผมปลูกนี่นะ มันขมนะครับ ผมอะก็เลยบ่ได้เอาไปขายนะครับ เอาไปขายแล้วมันขมนี่นะ มันจะเสียลูกก๊านะครับ สาธยายสุกดิบมานักกั๋นแล้วนะครับเนาะ ได้หน่อไม้มาเรียบร้อยแล้ว ก่อนตี้จะเอาหน่อไม้ไปต๋ำนี่นะ เอากาบเอาเปลือกมันออกกั๋นก่อนเนาะ นี่นะผมกิ๋นครั้งแรกนี่นะ เอาแต๊ๆ ผมติดใจ๋เลยนะครับ มันกรอบมันหวานดี หอมอย่างข้าวโพดนี่เนาะ นั่นแกงไปแล้วรอบนึงนะครับเนาะ วันนี้เก็บไว้เกิ่งนึง ผมอยากลองต๋ำพอดี มีปี้มีน้องหลายคนก็แนะนำมาเหมือนกั๋นครับ ลองเอาไปต๋ำผ่อเต๊อะ บอกเลยว่าอย่างเด็ดอย่างเหมาะอย่างลำ อีหนูเปิ้นว่ามาเนาะ แกะกาบแกะเปลือกมันออกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาซอยเป๋นก้อนเป๋นแก้มกั๋นก่อน อยู่ตี้ความถนัดของใผของมัน นะครับ คนจะซอยขวางซอยยาวซอยเอี้ยง แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักของแต่ละคนตวยเนาะ เต๊อะนา ถ้าใผบ่เกยลองนี่นะ เมนูนี่นะ เอาไปต๋ำผ่อเต๊อะ บอกเลยว่าอย่างเด็ด ของหน่อไม้นี่นะ มันก็มีความหอมและความหวานของมันอยู่แล้ว มาต๋ำกั๋นแบบนี้บอกเลยว่าเข้ากั๋นแต๊ๆ เลยนะครับ ถ้าเป๋นกุ้งสดนี่นะ บอกเลยว่ายิ่งเข้ากั๋นมากกว่านี้ ตี้ว่าผมบ่ค่อยกล้ากิ๋นเต้าใดนะครับ กุ้งสดนะครับเนาะ บ่ใจ้ว่ากั๋วพยาธินะครับเนาะ ผมกั๋วลุต๊องมากกว่าครับเนาะ พอดีว่าต้องไปทำงานแหม ผักตี้ผมซอยนะก็เป๋นผักหอมป้อมเป้อนะครับเนาะ หรือหอมเป้ ก็ฮ้องผักชีฝรั่งนะครับ มันฮ้องได้หลายจื้อ ผมต๋ำหน่อไม้วันนี้นะ ผมต๋ำเป๋นครั้งแรกเหมือนกั๋น บอกเลยว่าสาว แหม่มถึงกับติดใจ๋เลยนะครับ สาวแหม่มฮ้องอู้หู้เลยนะ อยู่หอนี่นะ ผมกิ๋นเป๋นประจ๋ำนะครับ ต๋ำส้ม ส้มต๋ำนี่นะ เนี่ยอยู่บ้านนี่นะ มื้อนั้นกิ๋นเตื้อเหมือนกั๋น มันก็บ่ค่อยเต้าใดนะครับเนาะ ส้มต๋ำต๋ำมะเต็ดนี่นะ อย่างแรกนี่นะ ใส่พริกและกระเทียมลงไปต๋ำหื้อมันแหลวๆ กั๋นก่อน หลังจากนั้นพริกและกระเทียมมันแหลวเรียบร้อยแล้ว อย่างแรกนี่นะ ผมจะเหยาะน้ำปลาฮ้าลงไป ต๋ามด้วยส้มมะนาวนะครับ ขาดบ่ได้คือผงชูรสเนาะ หลังจากนั้นจะใส่น้ำต๋าลและน้ำกระเทียมดองลงไป หลังจากนั้นรสชาติก็ลงตั๋วเรียบร้อยแล้ว มาใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ อาจจะใส่ทีหลังนะครับเนาะ ถ้าใส่ต๋อนนี้นะ เดี๋ยวมันจะแหลวเนาะ หลังจากใส่กุ้งลงไปเรียบร้อยแล้ว ใส่หอมป้อมเป้อลงไปทีหลังนะครับ เพื่อเพิ่มสีสัน จากนั้นก็คลุกเคล้าเข้ากั๋นเลย บ่ต้องต๋ำนะครับเนาะ เดี๋ยวจิ๊นกุ้งของเฮามันจะร่วน มันจะเละ เดี๋ยวมันจะบ่ลำ สีสันต๋ำหน่อไม้กุ้งลวกก็ประมาณนี้นะครับเนาะ สีสันน่ากิ๋นก็ เดี๋ยวป้อแม่ปี้น้องลองไปจัดไปหยอกเขาเด้อ บอกเลยว่าอย่างเด็ด เด็ดกะโดนะครับเนาะ สีสันนี่นะ บอกเลยว่าความลำยืนหนึ่ง ต้องเป๋นหน่อไม้ฮวกหวานเท่านั้นนะครับ มาต๋ำแบบนี้หื้อมันจะเหมาะหื้อมันจะลำ ต้องเป๋นหน่อไม้ฮวกหวานมันก็ แบบนี้มันจะมีความหวานและความกรอบของมันอยู่ในตั๋วอยู่แล้ว หน่อไม้ปกติทั่วไปนะ จิ๊นมันจะร่วนมันจะเละนะครับเนาะ มันบ่แข็งบ่กรอบแบบนี้นะ ต้องลองผ่อเต๊อะ เอาแต๊ๆ นะ ถ้ามีโอกาสนี่นะ ผมอยากจะตี๋เป๋นแบรนด์ของผมเหมือนกั๋นนะครับ เต๊อะนา รอภาระหนี้สินของผมลดน้อยลงไปนะ จะหันเมนูกับข้าวของผมหลายๆ อย่างแน่นอนนะครับเนาะ แต่ต๋อนนี้นะ ผมอยากยะอยู่ครับเนาะ มันติดตี้ผมบ่มีเวลาและผมบ่มีมันนี่ตวย จะมีเวลาบ่มีเวลาก็ผ่อทรงผมผ่อเต๊อะเนาะ ผมสู้ยุไว้นะ บ่ได้ไปตัดสักเตื้อ มันยากกับก๋านกับงานอย่างหลายอย่างตวยนะครับ นี่บ่ค่อยมีโอทีนะ ก็บ่ค่อยมีเวลาไปตัด เยียะสะเปดเยียะสะปะ วิ่งหน้าวิ่งหลังนะครับเนาะ เอาเต๊อะนา เมนูวันนี้นะ บอกเลยว่าต๋ำหน่อไม้กับผักสลัดกรอบๆ นี่นะ มันเข้ากั๋นขนาด หน่อไม้ก็กรอบ สลัดก็กรอบ ผมกำนี่นะ บอกเลยว่าเข้ากั๋นล่องๆ เออ เต๊อะนา สุดยอดตะนั้นนะกะ ผ่อเต๊อะ บ่ลำก็ผ่อนะครับเนาะ ม่วนใส่ม่วนใส่นะครับ ผักนี่นะ บอกเลยว่าบ่มีก๋านขม ขมนี่นะ ผมบ่ขายหรอกครับเนาะ ถ้าเขาซื้อรอบแรกนี่นะ มันขมนี่นะ บอกเลยว่ารอบสองนี่นะ บ่มีวันตี้เขาจะซื้อหรอกครับเนาะ น้ำปลาฮ้า นัวๆ กุ้งสดๆ หน่อไม้กรอบๆ แบบนี้นะ บอกเลยว่าเข้ากั๋นขนาด คำว่าเข้ากั๋นขนาดนี้นะ บ่ฮู้กี่รอบแล้วเนาะ เข้าๆ ออกๆ นี่แหละ ช่วงนี้ผู้ติดต๋ามเพจหนามเคนี่นะ ก็เริ่มขึ้นแล้วครับเนาะ 500 แล้ว บ่คิดบ่ฝันว่าป้อแม่ปี้น้องหลายๆ คนจะกลับมาติดต๋ามแบบนี้นะครับ ผู้ติดต๋าม 500 นะ ผมก็ดีใจ๋ขนาดเลยนะครับ ใน 500 นี่นะ บอกเลยว่าป้อแม่ปี้น้องนี่นะ ชอบตั๋วตนของผมแน่นอนนะครับ อู้ก๋านจ๋าก๋านพากย์ของผมนี่นะ ก็จะพัฒนาหื้อมันดีๆ กว่านี้นะครับ